Me avian kontado, verdad es, mentiras es, no se, ke tenia un tik en el ojo en ansina. I se vino al otobus, se asento de frente de una mujer i al lado tenia un ombre. I le empeso el tik, verdad es, mentiras es, no se, i en supito komio un chaketon de la mujer, i le disho, "No te estas avergüensando a mi mujer azerle de ojiko en ansina?" Mira ke le disho, no, el ombre le esta avlando a el, ainda esta en ansina, desrepozado de noche. Le disho, "Tengo tik." Una koza, esto kale ke lo konto. Yo tenia 5 anyos. Mi gran mama morava aki, en la kaleja de Yüksek Kaldırım, en el sentro aki. No me esto akodrando kualo ize. Algun kavzo ize. Algun kavzo ize. Mi gran papa muncho se inyervo i mi baba se inyervo. Mi gran papa le disho a mi baba, "Koryelo, aferralo a este mamzer i dale un chaketon bueno." I yo esto koryendo de este yukush ariva. Ya vine aki ariva. Bu anlattığım doğrudur. Hakiki, hiç no me olvido esto. Ya vine aki ariva, mi baba me aferro de la mano, alevanto la mano ke me va dar a mi un chaketon. En supito vino un ombre, i mi baba es de ansina, 1,60. Le aferro la mano de mi baba, le disho, a una kriatura le disho, "No se chavtea en ansina." Un chaketon le dio. Mi baba, un chaketon le dio. Mi baba se esta rodando en basho. I yo me fui por aki. I los inyervos de mi baba, ke komio una javtona del ombre por modo de mi. A mi se esta inyervando, mas muncho se esta inyervando al eskuegro ke le disho, "Aferralo a este mamzer i dale un chaketon." El chaketon ke komio mi baba, oy bile no se olvida. Oy no se olvida. Aki abasho komio. Era djudio o turko? No me esto akodrando. Turko sera. A una kriatura le disho, "No se chavtea en ansina, se chavtea en ansina." Ke dizen un tokat Osmanlı. Osmanlı tokatı, şrak. Hiç no me olvido.